लो मंगू बा, कट गो खेत, बज गई 5, लाओ दो पैसा। मैं ऐसे कह रियो तो, हाँ। मजदूर से कह दीजो, हाँ। कि सोयाबीन के अंदर घास नहीं रखे, घास अलग हेड़ दे तो सोयाबीन अलग हेड़ दे। हाँ। है नी? मैं घास का पैसा नहीं दूंगा, सोयाबीन का पैसा दूंगा बस। हाँ, सुन लीजो सब। सोयाबीन सोयाबीन अलग और घास घास अलग, पैसा एक कम नहीं मिलेगा। हाँ। और इनसे सबसे बोलो तुम कि जल्दी जल्दी काटे, शाम तक पूरो खेत कटना चाहिए। हाँ। बोलो इनसे। जल्दी जल्दी काटो भैया, शाम तक खेत कट जाना चाहिए। हाँ, ये सबकी हाजिरी कट कर देंगे। हाँ। और फिलारो मत करजो बिल्कुल भी। फिलारो जरा भी नहीं होना है, अच्छी तरह काटो। अरे सोयाबीन तो सारी आ गई है यार, और यो घाम भी असो पड़ रह्यो है, अगर इके सोयाबीन के कटवावां नी तो या पूरी तिड़ तिड़ के खेत में पड़ जाएगी। एक काम करूँ, घरे जाऊँ और बारदार से बोलूँ, वो गाँव में जाएगो और दिहाड़क्या होन के लाएगो। अच्छा। हाँ। जाके फुला गई सोयाबीन तो। अबे कई करूँ यार, गाँव में दिहाड़क्या होन तो नठुम भी नहीं मिल रहा, और अपनी सोयाबीन पूरी आ चली यार। कहाँ से लाऊँ दिहाड़क्या होन के मैं? अरे मंगू बा, कहाँ जा रहे? यहाँ आ जाओ। अरे अबे धन सिंह ठेकेदार कई कह रहे हैं यार, जाऊँ इनकी सुन के आऊँ मैं, जाके अभी इनकी सुन के आऊँ मैं। हाँ ठेकेदार साहब, बोलो। अरे मंगू बा, काम का टाइम में कहाँ भग्या फिर रहे, पाउच खा लो। अरे बस ठेकेदार साहब, मैं पाउच नहीं खाऊँ, वो सोयाबीन कटवानी मारे, गांव में दिहाड़क्या ढूंढने आयो तो मैं। और है नी, मैं गांव में सुबह को घूम रियो हूँ, मारे मजदूर मिल ही नहीं रहे। मारे तो ये समझ में नी आए, सोयाबीन कटेगी कैसे? अरे मंगू बा, सोयाबीन कटनो चालू हुआ, जैसे मैं भी परेशान है मजदूर के लिए। हाँ यार ठेकेदार साहब, मोई भी समझ में नहीं आ रही, अगर मजदूर नहीं मिलेगा तो मेरी सोयाबीन कैसे कटेगी? पर तुम्हारी नजर में कहीं का मजदूर है कांई? अरे अपना गांव का रमेश खत्री कन चल जाओ, ट्राली भर भर के लेके जाए मजदूर सोयाबीन कटवाने। चलो हाउ ठीक है, मैं जाऊँ उनके पास में सोयाबीन कटवाने के लिए। सुन बारदार। हाँ मंगू बा, बोलो। अरे मैंने है नी पूरा गांव में मजदूर ढूंढ्या पर मारे एक भी मजदूर नहीं मिल्यो। और ये अपना गांव का रमेश खत्री है नी, वही मजदूर ले जाए तोर कटवाने, तो तू उनका पास जाजे और मजदूर ले आजे और पैसा बढ़ा के ले आजे, नहीं मिले तो। हाँ मंगू बा, अगर मजदूर नहीं मिलेगा नी तो पैसा बढ़ा के ले आऊँ मैं उनके। हाँ हाँ, ले जा। हाँ, जा। हाँ। अरे छोरा, तू यहाँ के बैठी बैठी मोबाइल कई चलाए, मारे गेल मंडी चल वहाँ की जगह। क्यों? अरे अपनी दो कट्टी लसन है, वो बेच आएंगे और मारे बैंक से पैसे हिड़वा के लेना। अबे पैसा कई करोगा हिड़वा के? अरे अपने सोयाबीन कटवानी है, दिहाड़क्या होन का पैसे देना पड़ेगा नी। अच्छा, तो लसन भी ली चलांगा? हाँ चल, लसन भी ली चलेंगा। तो दाई जी नी, लसन तो 25,000 रुपया कुंटल है। अरे भले कई भी भाव हो, अपने मजदूर होन का पैसे देना पड़ेगा नी। चल तू तो म्हारा गेले। हाँ, कितनी, दो कट्टी ली चलांगा? हाँ बेटा, दो कट्टी ली चलनी है। चलो। कई मालूम मजदूर होन आज आया भी कि नहीं आया है यार। अरे हाँ, आया यार, आज तो है नी, घणा सारा मजदूर ले आयो बारदार यार। चलो, जदे है नी, आज भी पूरा खेत ही कट जाएगो। आगे जाके देखूँ, सोयाबीन को फिलारो तो नहीं कर रहे ई। अच्छा। चलो, सोयाबीन तो बढ़िया काटी, फिलारो नहीं करियो है। हाँ, बढ़िया है, तिड़बे भी नहीं लगी अभी। क्यों रे बारदार, तू क्या कर रह्यो खड़ो खड़ो यहाँ के? अरे मंगू बा, मैं कई भी नहीं कर रियो, ये थोड़ा बहुत जो गोड़ छेक दे नी, उनके तोक के धर दूँ मैं कड़पा का ऊपर। अच्छा, गोड़ छिक जाए उनके रख दे उठा के। हाँ। हाँ, बढ़िया ध्यान रखजे, फिलारो नहीं करे मजदूर होन, हैं? हाँ, मंगू बा। थोड़ी जल्दी जल्दी बोल, जल्दी जल्दी काटे। भाई जल्दी जल्दी काटो। वो सुन ले बारदार। हाँ मंगू बा। इनसे सबसे बोल दीजे कि है नी, घास घास अलग काट के रखे और सोयाबीन अलग रखे। हाँ मंगू बा। ठीक है। अरे खत्री बा, ओ बाजी, यहाँ आओ। वो आया, उनसे कूँ मैं। हाँ, के उनसे। मैं ऐसे कह रियो तो, हाँ। मजदूर से कह दीजो, हाँ। कि सोयाबीन के अंदर घास नहीं रखे, घास अलग हेड़ दे तो सोयाबीन अलग हेड़ दे। हाँ। क्यों है नी, मैं घास का पैसा नहीं दूंगा, सोयाबीन का पैसा दूंगा बस। हाँ, सुन लीजो सब। सोयाबीन सोयाबीन अलग और घास घास अलग, पैसा एक कम नहीं मिलेगा। हाँ। और इनसे सबसे बोलो तुम कि जल्दी जल्दी काटे, शाम तक पूरा खेत कटणो चाहिए। हाँ। बोलो इनसे। जल्दी जल्दी काटो भैया, शाम तक खेत कट जाना चाहिए। हाँ, ये सबकी हाजिरी कट कर देंगे। हाँ। अच्छा। और फिलारो मत करजो बिल्कुल भी। फिलारो जरा भी नहीं होनो है, अच्छी तरह काटो, तो अपनी वाह वाह होगी ने अपने 10 दिहाड़क्या और मिलेगा। हाँ। और 10 आदमी बुलाएगा अपने, और उखाड़जो मती, उखड़ जाए तो गारो खिरा दीजो। और सुन बारदार। हाँ मंगू बा। अपनी सोयाबीन खिर तो नी रही है? अरे नहीं मंगू बा, अभी तो अपनी सोयाबीन जरा भी नहीं खिर रही है। अगर अपन दो चार दिन नहीं काटता सोयाबीन, तो खिरबे लग जाती। अच्छा, दो चार दिन और नहीं कटवाता, खिरबे लग जाती। हाँ। बढ़िया, अपन ने पहले कटवा लगा दियो मैं। हाँ। अरे मंगू बा, मजदूर कहीं भी नहीं मिल रहा था, इनके पैसे बढ़ा के लेके आयो मैं। अरे बारदार, पैसे बढ़ा के लायो उकी दिक्कत नहीं है, अपनी सोयाबीन टाइम से कट जाएगी और घर में रखा जाएगी, जो ही बहुत है। हाँ। अरे मंगू बा, रुको, रुको, इनके 5 बजे का पहला पैसा देना है। लाया कि नहीं लाया पैसा? अरे हाँ, हाँ, तम पैसा भी ले लीजो, पैसा गेले लेके आयो मैं। अरे मंगू बा, इनके 5 बजे का पहला ही पैसा देना है मेर पे ही। मैं जैसे ही कह रियो तमार से कि 5 बजे का पहला पैसा देजो, सांझे माने नहीं मजदूर होन। अरे हाँ, हाँ, ठीक है, ले लीजो पैसा, चलो। हाँ, चलो। जान बजा दे, नहीं मजदूर होन मारो। काटे जाओ रे झट झट, पैसा जाएगा। और सुन लो भैया होन सभी, इतनी बड़ी बड़ी कड़पी मत बनाओ, दे तोर भेली करेंगे, दिहाड़क्या इनके उठाएगा ही नी, हमारा नुकसान होगो फोकट। दो कड़पा की एक कड़पी बनाओ। लो मंगू बा, कट गो खेत, बज गई 5, लाओ दो पैसा। अच्छा, तुम्हारा पैसा, तो तुम्हारा मजदूर कित्ता हैगा? म्हारा मजदूर 19 है और म्हारा सहित 20। अच्छा, तम्हारा 20 मजदूर हैगा? हाँ। तो तुम्हारा पैसा कित्ता होगा? और बारदार, तू कितने रुपए हिसाब में लायो उनके? अरे बारदार से कांई पूछो, हमारा पैसा 20,000 होएगा, पैसा दे दो झटपट ने जाएंगे घर, इंदारो हो जाएगो। कई 20,000 रुपया? क्यों रे बारदार, 20,000 रुपया किना हिसाब का हो गया? अरे मंगू बा, एक आदमी का 1,000, 20 आदमी का 20,000 हो गया। अरे बाप रे, एक आदमी का 1,000 रुपया और 20 आदमी का 20,000 रुपया। क्यों रे बारदार, तू इतना महंगा मजदूर करके लेके आयो? अरे मंगू बा, तमने ही की थी नी कि भले पैसे बढ़ा के लेके आजे, पर मजदूर लेके आजे, जैसे मैं ले आयो। अरे तो बारदार, मैंने थार से पैसा बढ़ाने की की थी, तो असी थोड़ी की थी कि एक आदमी पे 1,000 रुपया दे के लाजे तू। अरे तम तो हमारा पैसा दो 20,000, हम तो जाए, तुम्हारा तम कई भी करया करजो। हाँ, हाँ, तुम्हारा पैसा दे रियो, रुको मैं। ये लो पूरा 20,000 रुपया, आज ही लसन बेच के आयो, तोर का पैसा देने का सरू मैं। अरे लो। भले तम कई भी करजो, लड़े भले करया करजो, मैं तो जा रियो हूँ अब। क्यों रे बारदार, तू म्हारे ये तो बता कि थारे में दिमाग है भी कि नहीं है? तू दिमाग से चले या पैदल ही चले? अरे मंगू बा, मैं दिमाग से नहीं चलूँ, मैं पग से चलूँ है। अरे बारदार, वो तो काम को टेम है, नी थारे मार मार के थारा पाँव नहीं तोड़ देतो। अपना खेत में जित्ता की सोयाबीन नीटेगी नी, वो से ज्यादा का तोने दिहाड़क्या लगवा दिया। वो थारे तो याद है कि सरकार सोयाबीन को भाव भी नहीं बढ़ा रही है। अरे मंगू बा, सरकार सोयाबीन को भाव नहीं बढ़ा रही, तो मैं क्या करूँ? मैं गाँव मजदूर नहीं मिल रहा था। अरे बारदार, अगर मजदूर नहीं मिल रहा नी तो मत मिलबा दे, तू जा उनसे मना कर दे, कल नहीं आए अपनी सोयाबीन काटने, अपन है नी हार्वेस्टर से कटवा लेंगा। हाँ मंगू बा, जाऊँ। जा। बात तो सही है। हे भगवान, क्या जुल्म है।